बन्दगी, मुइ तमार आगुति प्रदीप राजवंशी। आजि इड कोभिड-19र कारनसे आजि नेपालभर लकडाउन छे। आजि हमार गाँवत टाइम बितुवा मुस्किल हए गेछे। अइड क्रमत आजि हमा टाइम पास करुवार ताने हमा आसिचि आजि माछ मारुवा। तमाक माछ मारिए हुना कन्टिन्यु तमाक देखामु, माछ किनङ करे मारचे कहुना हमा। तमा भि देखा सकन। हमार इला लागि गेइचे कामत। गोटे दादा छे, आजि हमा माछ मारेचि हेता। आजि हमार टाइम पास आच्छा हबे, इड दिनड किनङ करे बितिए जाबे हमार। सचा भि नि सका जाबे, तमाउ नि सचा पाबन। तमा एक चोटि माछ मारे देख, कि टाइमड किनङ करे बितेचे, पाता नि लागबे, पानिखान छेक्ते छेक्ते बेसे परेसान हए जाबन। ते हमा देखि आप माछ किनङ करे मारेचे कहुना। लो, माछ मारला, इधर देखो। किनङ लागेचे माछ मारते मारते। केत्र करे माछला पाल। माछ मारुवा आसिचि हमा आजि करे। एकदम माछ, माछला मुखान धेरै गेइचे। आज फेर हमा पानिखान ढुकिए, कादाखान ढुकिए ना माछ मारिए एक एकटा करे कादासे हमा जाति फेर कारेक्टा माछ उठाए आनेचि। देखो, आप फेर हमा कुछ ना माछ मारिए हुना ले आन्न। देखो, देखो। हमा इनङ करते इड भिडियो आप टुङ्बा चाहाचि। तमाला इड भिडियो देखिए हुना लाइक, कमेन्ट आर सेयर जरुर करिदन। लाइक नि हचे भिडियोला, तमा लाइक करिदन, कहाँके हमा इड भिडियो तमार ताने बेनाइचि, किनङ करे टाइम पास कराल जाचे कहुना। ठिक छे, लाइक, कमेन्ट आर सेयर अवश्य करन। आर इड सब्स्क्राइब भि करिदन, माने इड च्यानल राजवंशी कल्चर इटिसि माध्यम द्वारा इड हमार भिडियोड डालाल जाबे। हस्, धन्यवाद, बन्दगी। नयाँ नयाँ भिडियो हेर्नलाई च्यानल सब्स्क्राइब र साथै युट्युबको बेल आइकन दबाउन नबिर्सिनुहोला। तपाईंको साथ।